Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Syukur wawu du'a sama-sama potaluwonto ode Eya ohu'uwo lo alam mo'a'amila ta ima-imato dunia to delomo alam. Tu'udu lo'u ma to kudurati lo Eya, ito ma pilopotalu lito dilomo limomoto molamahu sa'ati botiya. Salawati wawu salamu potuhulonto ode Nabinto Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tanggalepata ma'o de to ongongala'a to lahina ududuwaliyo, tiyo Nabi ta polu-polu to ata barakatiliyo. Insya Allah, polotiyo barakatiliyo potuhulo lebe-lebe olanto talayi lita tima-timamanga sare'atiliyo. To mongoliyo mayi to to'olo lamiyatotiya to hiyanga botiya. Amiyatotiya bo pilopodulungayi lo mongowutatonto ti Ibu Sitje Banteng, dile li Bapak Muli Depa almarhum, motede sekeluarga helu-helumo, talu-talu mayi ode olanto wolo mongowutatonto, polu-polutu'a de mongodula'a halipa, de mongodula'a bate lo lipu, wawu tolo-tolodulungayi deli wutatonto ti Bapak Yasin Ahmad almarhum woli Ibu Sriyati Barwani almarhumah, motede sekeluarga helu-helumo, to umbu tala silaturahim lo bantanto ta teto-teya, teya-teto. To hiyanga botiya amiyatotiya, wonu bolo dipo mulo opatato, mata wawu mata, tanu ma pohidelo, tanu ma popotolu ilangolo, tu'udu ma popoponuwolo, wawu ma matanolo. To wakutu tuwewu, dile ti Ibu Sitje woli Bapak Muli Depa, lonto dulo zuriyati, ta pilopadaliya Adam sipati rahmani, ledungga ma'o de banga malihiya li ma'uti te Sopian Wanandi Putra Depa, S.A.M.A., tolo-tolopatuju tolo-tolodulungo to banta li Bapak Yasin Ahmad woli Ibu Sriyati Barwani, almarhum, almarhumah, motede sekeluarga helu-helumo, ta lotolu zuriyati, ta pilopadaliya Hawa sipati rahimu, ledungga ma'o de banga malihiya li ma'uti ti Sinta Depriana Ahmad, S.A.M. Amiyatotiya-tiya ma motiya, ode mopota'uwa lo'iya moduwa lo porijiya, bihito ibihiya, lo topita molahuwa, mohile ma'o moponuwa, tu'udu ma me mohabari paramata to tahuwa, piluhuwaya lema debo lo tahiliyo lo mongowutatonto, ilohangata ta me to motiyo hutu pulo, hulawanto ngopata, wahu to bubalata, bilalu lo paramata, insya Allah dipolu ta me hipata-patata. Paramata siribuwa, mo'onu to'otutuwa, tata-tata wawu unti-unti to buluwa, insya Allah dipolu ta he to nabuwa mehenginguwa. Paramata to huwali, mo'onu kaka-kakali, unti-unti to lamari, amiyatotiya mohabari, insya Allah dipolu ta me deka.